Tarblin ti pona ning dukpik mate. Dukpik ke ma o, nening o pik ah. Nang ma. Madu akiti la nening do, nening dukde. Chini chethek ave pen pen. Dukpik ah. Chini chethek ave pen pen la nening hondok kedo di. Pen tu ani pen thek theklongle pen lang mate di anta. Bang ana inut kethek seram arlo so o. Itum ejang kitum ta thek ti o, ejang kitum ta. Thek ti. Na darong pipi. Lusondel o jo, arnam si ne pado hoi lo o. Di o. Dolong hoi lo ke, so pirthe long ne jui longpik nangkelang apot. Lasi anso seta ining pinipo, Karbi atum aphan ta anso se nongme ta vanpi lom bom thekpo. Di o. Oh, kalang lo, ahok lo nang ni ta. Pini dang class un de ma sar hon. Nonton chini ne ma. Te o ya kethek akere kichi ke ning dukdet o. Ambak si. Tumi di kalom he, dang class long, lang lum lutlo. Kelang arve he. Ke-ong ma. Lang roya, alang wan wang, mat lang nening lum kiduk lutlo. धक धक करने लगी। Jo mir herai ta langmepik ana. Ai jo ta mir ini herai luk, ke kaprek. Luk, luk, luk. Ba ke aprok ayat pu ho mir ta jo. Mir herai. Langmepik an jo. Jang tek tek. Bai pi ai. Ang mi ong de bo. Jo, jo, lante jo, kipi jo. Eh, mepik ba ko jo hi. Akilok hi ayat ngamet bo. Tubeng kitum jo mepik ko. Ang pi kelok aja. Kipi kelok. Anaros ta, no, bo. Kep, oh, lo. Kala anaros. Tek do, kipi ne, ekdom thak kipi ton pa ring. Ya, ta pi si, wok chu na chine ni. Ne karnu dam podi. Ya. Ne lang por pi lap lo. Nini yang akereng angtur thumpet sini kelo. Kedam dak thedu kedo kedo lo. Tiji so suara lo ti. Lante pilo di do ma mir lo ho. Di do ni lo mir lo. Ba kelang ni. Ho ho ho, laso mir langme o. Oh, lapu-an ti ingram ong chet lo ho dan ta ingram ong jo ho kelang me so le. Mir dopik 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 ho la ke di suro athe vi lang bon di. Athe dolo lik lap lo. Jo la ke mir lo sok ta ke-er ya don atum ke ya. Kelangme mir lo pulote hedi ni dok. La ta ke-et lo, ke-et lo, ke-et ko. Laba ke-et amir lo sok bang lo. Oh, laba ke-et lo. Kelok ta do, kelok. Kelok ta do ma. Jo ho ke hedi. Kelok paklang lang, hop wan. Kelok paklang lang ma. Kelok len ta. Kelok doi. Taman. Mir rong na paklang dun aja. Lake kelok. Ba, jo kelok ya, kada. दोस्तों, देखो कितना खूबसूरत है जा। सबका अलग अलग difference है यहाँ पे। ये देखो। Oh, lake di. Ye. Thengnu amir lake ya. Anke hapan kedam de la jo lake sot he chumi u.